So ko woɗɗiima ɗaybata yiide Annabi Faatima, gite toɓi sunnu ka hawraani yontay murtada, ndah sifa ɓurɗo heɗo naamndiiɗo annduɓe habru ma, yeru batteeji diidol hayre ɓooygol momtata. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي. Caggal ɗum ɗoon, وقالت خديجة اعتمادا على العقل السليم والفطرة السليمة وعلى تجاربها في الحياة ومعرفتها بالناس. Yumma Khadija haaliri ɗum ɗo ko pinal muɗum e ƴoƴere muɗum e anndude ɗum ko woni e aduna. ولكن الأمر كان أعظم من هذا. Nden tawi kanko yumma Khadija o, omo yaare duuɓi 55. Tawi o mawni. ولكن الأمر كان أعظم من هذا. Fiyaango o ɓuri ɗum ɗoon mawnude. وكان يحتاج إلى رجل له خبرة بالديانات وتاريخها والنبوات وسننها. Fiyaango ene hatojinno ɓe njaha ɓe njiiloyo gorko mo ngannduɗaa ene anndani annabaagal, gorko mo ngannduɗaa ene anndani maleykaaji. ولكن الأمر كان أعظم من هذا، وكان يحتاج إلى رجل له خبرة بالديانات وتاريخها والنبوات وسننها ومعرفة بأهل الكتاب. Ɓe katojini gorko mo ngannduɗaa ene anndi ahlul kitaabi en, الذين عندهم أخبار الأنبياء وعملهم. فرأت, yumma Khadija yi, أن تستعين, nde o wallinorto, في ذلك, e ɗum ɗoon, بابن عمها, ɓii bappa e makko, العالم, ganndo biyeteeɗo Waraqatu bnu Nawfalin. فانطلقت برسول الله صلى الله عليه وسلم إليه. O nawi Nelaaɗo to Waraqat ibn Nawfalin. وأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ورقة ما رأى. Annabi habri Waraqata ko Allah holli mo ko o yii ko. فقال ورقة, Waraqatu wii mo: والذي نفسي بيده إنك لنبي هذه الأمة. Mi woondirii Allah ko aan woni annabi ngol ɗo leñol. ولقد جاءك الناموس الأكبر. Naamuusu mawɗo, maleyka mawɗo ari e ma, الذي جاء موسى, garannooɗo e Muusaa. وإن قومك سيكذبونك, yimɓe ma ma penne, ويؤذونك ويقاتلونك, ma ɓe lorle, ma ɓe kaɓe maaɗa. وتعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم, Annabi haawaa haa no feewi, حين قال ورقة إنهم سيخرجونك, nde Waraqatu wii ma ɓe njaltine nde, ɗum haawi mo kanko Annabi, لأنه كان يعرف منزلته عند قريش. Tawi omo anndi martaba makko to Qurayshiyankooɓe. Qurayshiyankooɓe ko yimɓe wiyooɓe mo koolaaɗo. So wiyaama ma ɓe njaltina wuro ngo, ɗum ene haawni. فلا ينادونه إلا بالصادق, ɓe noddirtaano mo sanaa Sadiq, gooŋɗuɗo, al amini, koolaaɗo. فقال متعجبا, Annabi wii mo ene haawaa: أو مخرجي هم, aɓe njogori yaltinde mi? قال ورقة نعم, Waraqatu wii eey. لم يأت رجل بمثل ما جئت به إلا عاداه الناس, neɗɗo addaani hono ko ngadduɗaa ko sanaa yimɓe ngañi ɗum, وحاربوه, ɓe kaɓi ɗum, ɓe kaɓe muɗum. وإن كنت أدركت ذلك اليوم, so mi tawaama oon ñalawma, وطالت بي الحياة, nguurndam am juuti, أنصرك نصرا مؤزرا, ma mi walle ballal teeŋtungal. وفتر الوحي زمانا, wahyu o taƴi, ثم تتابع وبدأ القرآن ينزل. Ɗo ndarotoɗen hannde, kaaɗnen ɗo ete darsu meɗen hannde. E nder hannde ko njewtuɗen ko, ko wonde Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama e moƴƴere Allah e makko, nden nde o yehi o jokkondire yumma Khadija, caggal nde o dañi duuɓi 30, nde o tiindi duuɓi 40, o yiɗi teelɗude, o taƴoto yimɓe, o yalta caggal ladde Makka, omo rewa toon Allah. E nder ko o teelata ko, Allah ne holla mo koyɗi. Kala ko hoyɗi, so fini, o yiira ɗum yitere makko. E nder ko o teelata ko, so mo yaha e nder ladde, omo yaha to hayre to, kala lekki ko o wirti, wiya mo: "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu." Kala hayre nde o wirti, wiya mo: "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu." O yeccito, o yiyata hay huunde sana kaaƴe e leɗɗe. O yehi, o naatoyi nder hayre to, omo rewa toon Allah. O ƴetta njooɓaari makko, o naata toon, omo rewa toon Allah. O yooɓo, omo rewa toon Allah. Noon, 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 haa maleyka are makko toon, wi mo yo janngu. Nde wi mo yo janngu nde, o wi on, "Min mi wonaa janngoowo." Maleyka on nanngi mo, ɓitti mo. Ko ɓittannoo mo ko, ko ene arde annoore immoraade e dow asamaan, ne yiɗi annoore nde naata e nder beccal makko. Ko ɗum woni ɓittugol ngol. Ɓitti mo laawol gadanol, acciti mo. Ɓitti mo laawol ɗiɗaɓol, acci mo. Ɓitti mo laawol tataɓol, acciti mo, wi mo, "Janngu, bismi rabbika allazi khalaqa." Annabi refti e ko o janngi ko. Ɗo yete e nder ko oɗo wahyu are annabi ko, sa ƴeewi ko wahyu o fuɗɗori ko, a yiyan kaawisa Allah. Annabi wonaa janngoowo, alaa ɗerewol, anndaa kuɗol, kono noon o wi ko yo annabi janngu, "Iqra bismi rabbika allazi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akramu allazi allama bil qalami." Kuɗol haalaama. Janngir innde joom ma mo ngannduɗaa anndiniri kuɗol, allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam, anndini neɗɗo ko o anndaa. Annabi meeɗaa janngude, so wiyaama yo janngu. Annabi anndaa ko woni kuɗol, wiyaama yo nanngu kuɗol. O wiyaama yo toppito, yo janngir innde joom makko mo ngannduɗaa ko baɗɗo kuɗol, ganndinirɗo kuɗol, tinndinirɗo kuɗol. Ndeen pinal fuɗɗi, huunde fof ko e jaŋde woni. Pinal, neɗɗo kala ɓurɗo ma jaŋde, kala ɓurɗo ma finde, ɓurii ma e nder aduna. Ɗum Allah adi jippinde e dow makko. Caggal muɗum kanko annabi, o hooti nder galle, ɓernde makko ene taƴi, omo siñña, omo wiya, "Cuddee kam, cuddee kam, zammiluni, zammiluni." Yumma Khadija hetti ko o haalata ko, haa nani no haalirani ɗum, no waɗiri, no neɗɗo arde e makko, no maleyka arde e makko, no ɓittiri mo e no wiiri mo janngu. Yumma Khadija wi mo, "Aan, Allah soynata ma abada. Aan ka neɗɗo moƴƴo, aan ka neɗɗo timmuɗo, aan ka neɗɗo koolaaɗo, ka neɗɗo baɗaaɗo barke. Sana moƴƴere alaa ko heɓat ma, sana jam alaa ko heɓat ma." Yumma Khadija wi mo, "Ndaani." Caggal ɗum ɗoon, Yumma Khadija ƴetti mo, nawi mo to gorko ene toon, ene wiyee Waraqatu bnu Nawfalin. Oon gorko ko diineyanke, ko joom defte, ko joom binndi, ko nasraaniyanke. O wii, "Heɗo ɓii bappa e ma ko haalata ko." Annabi jaŋti haali fof no ariri, e no maleyka tawiri ɗum nder hayre. Waraqata o wii, "Aan, ko maleyka garannooɗo e Muusa o are maaɗa. Zamaanu mo ngonɗen o, nelgol nelaaɗo tiindiima, ko aan jogori wonde nelaaɗo o. Haaniino noon min mbeɗi wuuri, mbeɗi selli, mbeɗi woni sagata nde ɓe njaltintuma wuro maaɗa. Yimɓe maaɗa ne njogori yaltinde ma wuro maaɗa, ɓe njogori haɓde e maaɗa. Haaniino mbeɗi tawa nde ɓe njaltintuma. So mi tawanooma nde ɓe njaltintuma nde, ma mi walle, ma mi yante e maaɗa, ma mi heette maaɗa." Annabi wi, "Aɓe njogori yaltinde mi?" O wi, "Eey, ma ɓe njaltine kadi, ngati kala gadduɗo hono ko ngadduɗaa ko, yimɓe muɗum ngañan ɗum, njaltinan ɗum." Ɗum wonno darsu meɗen hannde, ndaroɗen ɗo yete. So Allah jaɓi, ñande wonde njokkiten siira Annabi alayhi salatu wassalam. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله الله يا ربي الله الله ومن قلبي علت وضح كده من ملها صلى الفجر ولف في مصر وحواليها الله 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 على الأزهر الله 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 أكبر أم الدنيا كمان واكتر لو قلت اوصفها انا مش هنصفها واكفيها الله الله